Manga hapi, suara se ini i kami telu mesasadia tamai sarang tedunang. Ku suara yang semariang ia Cele. Dai ero tamai sarang weh. Tamai sarang tedunang. Kira no, mengeno so jamaah tendau. Ku ia Cele naparinga-ringang i kami telu. Ku nakoa i kami epa o natamai sarang tedunang. I Yang Sele nebawa nde teng lutang, nengedang lutang i Pala. Ku ini nde tampa pengilong nde onde, sembalia nde kewela bo onde mepasiar sarang ini nde sarang tedunang ketewe nde, seng natene nde teng dalengange manga hapi. I kami kete melenga ini onde bou kehune ini rumaleng nde. Yang Sele mengaha dalengang onde. Sembalia naung bedang mapaele dalengang, lawo taumata pasiar sarang ini. Hedo nde seng natene ini onde manga hapi. Kawan engko de. Asal kau kebe mengaha dalengang kira ini. I kami dimaleng bou kehune ku pirang sule neliondo. Ku e teme nau tangga naung bedang tabe natene bedang. Teme ie. Nakakodo barang nde teng dalengang. Teme nau tangga, teme nau tiang su salu. Nawangu leba. Arawe pono dalengang bedang mapia manga hapi. Teteng jalan setapake. Tabe narusa. Endo e, bedang mapia endo manga hapi. Ku bou sene i kami pira terus dimaleng tamai. Sarang tedunang, semarau e wo ini manga hapi. Ku ondo ini onde, sarang ini. Do ini o manga hapi, nde seseba air terjun Basau. Ini o tedunang Basau manga hapi. Maengku manga hapi bedang tabe nahompa. Nde ini o nde seseba nde air terjun Basau. Maengku mepasiar, makading he mepasiar sarang tedunang Basau ini o. Ku bou sene pia lai sembeka pai manga hapi. Maeng sembeka ini, nde i kami rumaleng ini sarang nde air terjun nde kasamuringe onde karawane ini. Di sini mapaele pendenoka manga hapi. Maloang nde teng peliwakeng sini. Ope ketabe sene ma tabe nu manandu kere kanini nde teng air terjune. Nde tedunange keteng kakodo ketabe ake lawo. Masahe melibu asini manga hapi. Malalung ko lai bou sene maengku mendeno. Murung malalung. Memang ke. E teme ie. Ake memang kete matilang-tilang, mawuresi. Ku bou sene Yang Sele molutang paniki bou sene manga hapi. Lutang kero. We urung-urung boteng maholo nene. Ho ho ho, oleh iya mang. Pakai ino, kamai ko lutange. Pakai ino ko. Sabi ni Berti kampung mo, tungkol. Ku bou sene ia ini seng mendeno manga hapi murung. Ku ini ake, su ralung ake ini, kesene malebu manga hapi. Soale kewe nalebabu ini aro. Sembalia bu nelebabu ini asi kasilong matilang bedang. Ku ondo ini Yang Sele nakawa sembau paniki manga hapi. Kanan tede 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 pekaru sini sebuah. Kau riau senjata i kau pengempede. Weh, bang. Kuate bihane ne, udah mau bihane ne. Bikin angkiang. Hah? Oh, mau biha berarti yang. Bikin nangke. Ku ini i kami epa seng mapule manga hapi. Mate matahuki pengawikang barang ini. Kebene tepe apa ralengange aro. Ku nde metimbalong su kalu ini kete one tadi makawi. Limiu wotenne ini nde. Barang ini meliondo he memang tapalembene memang. Ku bou sene nahumpa dasi nengua se lai nde pihine nanu lebo teme mate mawuresi ake sini lai. Tampa nde pengilong. Sembalia seng mapaele kewe nisadiang pemerintah ne teme pia WC ne tampa pengilonge kewe ni natene pirua. Ku bou sene i kami pira nemuringka manga hapi. Yang Sele nami bango. Memang. Yang mate debu we. Kela kore musur manga waha su koto wango dasi. Oh, ndene pase. Ini pase. Ho manga hapi helo sau ia mebeke, i kami pira ne memuringka. Tarima kase.